Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Süka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Nuestros afiliados ya no necesitan acercarse personalmente a las oficinas de la EPSI Anas Wayuu para realizar sus trámites y servicios. Ahora solo deben ingresar a la página www.epsianaswayuu.com, hacer clic en la oficina virtual y seguir los pasos. Ahora, desde cualquier lugar y a través de sus celulares, tabletas o computadores, pueden realizar los siguientes servicios: afiliación y registro, atención al usuario, servicios de salud y prestaciones económicas. La oficina virtual le ayudará no solo a agilizar sus solicitudes, sino a ahorrar tiempo y dinero en transporte. Anas Wayuu sigue evolucionando sus herramientas tecnológicas y generando bienestar a su familia. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Yaa wayakanaya julu'ujee tü wa'yataalekat maa aka EPS, nnojotsü je'ijaain jürütkainjanain joolu'u sulu'umüin sünain aa'inraa tü ja'ijaakat jümüin. Jaa'inrapa sulu'upünaa tü página web sümakat alijuna www.epsianaswayuu.com. Eere jiirakaain sümüin tü oficina virtual münaka napüla na jima'aliikana atüjakana süpüleerua. No'unirapa tü pütchikat süchiirua tü kee'ireekat naa'in, nepialu'ujee julu'ujee tü celulaatkat, tü kachueerü eekat namaa nüpüshua'alee, nnojotsü je'ijaain jürütkainjatüin. Je'ijaasü ju'wanajaweerü jükaraloukse jüchajaainjatüin wane autorización süpüshua'ale tü kasa aa'innakat nürütkaapa wayuu, eesü süpüla jaa'inrüin jipialu'ujee wane'ewai jukua. Maliapalasa, nnojoleena jia awalaajüin sapi süpüla arütkawaa chamüin, jaa'inra jüpüshua yalajee yalaala. Tü kasa jeketkat saa'inraka tü kachueerükat, waa'inrüin tü wayakat. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La planificación familiar posparto se define como la prevención de embarazos no planificados a futuro y/o cuando se tiene una pérdida gestacional. Invitamos al doctor Francisco Edna, ginecólogo obstetra, asesor de Anas Wayuu, para que nos hable sobre este proceso. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Joo ka'ikat tüü, aashajaanüsü soo'opünaa tü aa'inmajirawaakat sütüma wane jierü, süchikijee jemeyulu'u otta süchikijee wane ojutiraa. Kasa amüin, ja'ijaasü süpüla jütüjaainjatüin saa'u juulia ayuuijain jia süchikijee jemeyulu'u, süchikijee ojutirüle, süchikijee jamüle jukuaippa, süchiki ipuolu'u. Tüü, je'ijaasü jiyaawatüinjatüin saa'u wane jierü. So'u ka'ikat tüü, anii wamaa chi doctorkai Francisco Edna, ginecólogo jüpü'üya ipuonuu otta jo'uuyuu, a'yataashi wamaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, nia aashajaainjachika süchiki soo'opünaa joo tü aa'inmajirawaakat süchikijee jemeyulu'u. Doctor Edna, ¿qué es la planificación familiar posparto y por qué es fundamental para la salud de las madres y de sus bebés? Anuu palajatkat asakiraa nümüin doctorkai so'u ka'ikat tüü. ¿Jamüsü je'ijaaka'a ma'i tü aa'inmajirawaakat süchikijee jemeyulu'uin wane jierü? ¿Jamüsü ja'ijaaka'a shia sümüin tü niikat chi jintüikai otta nümüin chi jo'uukai? La anticoncepción posevento obstétrico, un proceso respaldado normativamente por la resolución 3280 del año 2018, en el cual se describe que toda mujer en el territorio colombiano tiene derecho a que antes de egresar o antes de salir de una institución en salud, posparto vaginal, sea antecedente de una cesárea, sea antecedente de un legrado posaborto, tenga la opción, después de una adecuada asesoría, de utilizar un método anticonceptivo. Este método anticonceptivo va a permitir que la mujer, ya después de este suceso, del evento de posparto, poscesárea o poslegrado, pueda decidir en qué momento desea embarazarse nuevamente. Eso sí, idealmente antes de realizarse una consulta preconcepcional. Anuule nünüiki tü toktotkat shi'ipajee tü asakiraa palajatkat jamüsü ja'ijaaka'a ka'i. Wane ipuolu'u, wane kasa a'ttaakat sümüin wane jiet tüü, saa'inmajüin wane karaloukta sü'itaala alijuna laülaayuu, resolución 3280, münüsü o'ujatü juyakat 2018, eere saashin süchiki tü jietkat sulu'u woumain Colombia, eein süpüshua'ale kasa tü aapünakat sümüin süpüla süle'ejatpa süchikijee jemeyulu'u o süchikijee saa'innüin cesárea sümüin, sulu'ujee wane pitaat, sulu'ujee wane e'reje'erüle otta müsia sujutirüle süchikijee saa'innüin tü legrado münakat. Aapüsü süpüla süneeküin kasain saa'inmajiraainjatüin aka süchikijee saa'innüin tü a'yatawaakat sümüin süchikijee jemeyuluin tü jietkat. Süchikijee saa'innüin tüü jümüin, eesü süpüla jüneeküin joujain joolu'u ipuolu'uin shia süchukua'aya, sü'itaapa tü juya kee'ireekat saa'in je'rainjatüin nimülia, nükalia nimülia chi süchon, akumajaakai sümüin, chi ayu'laaichipakai suulia, je'rainjatüin nuuyase sünain kemüliain nia. Eesü süpüla saa'inrüin, süka jamüin, sümüinsü shiakat. Aapünüsü tü alijuna laülaayuu sümüin sünainjee türa karaloukta tamakat jümüin. ¿Sabías que las personas víctimas de todo tipo de violencia reciben acompañamiento y seguimiento con atención integral en los servicios de medicina general, psicología y trabajo social en su IPS primaria? Estas atenciones buscan intervenir las afectaciones físicas y psicológicas causadas por el hecho de la violencia. La EPSI Anas Wayuu te invita a que no te quedes callado. Paremos ya la violencia. Jütüjaa aa'u na wayuu ataüjaanakana, müliakana atümawaa, na kalio'ukana, jookana apüla waneepia, aa'inmajünüshii naya. Eesü wayuu eekat tü a'yataakat namaa julu'upünaa tü e'reje'erüleekalüirua süpüla ne'rajaanajanain wane'ewai nukua, aapünüsü psicología namüin, süpülajatkat nekii, trabajo social. Julu'u tü e'reje'erülee, eere tü pejekat sünain nepia nia. Jüchajaapa jüchiki, eere jia jütüjaale jaa'u jüpüshi, jüchonnii, je müin aka na atümawaa yalaala, süpüla anainjanain naya suulia nayüülajaain naapüin nakuaippa süpüla ouktaa. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia. Jürütkaapa, müin aka ji'rüle wane'ewai jukua wayuu, je müin aka tüü jünain jüpüshi wane'ewai jukua. ¿Cuáles son los métodos anticonceptivos recomendados después de un parto o una pérdida gestacional? ¿Y cómo pueden acceder las mujeres wayuu a estos servicios en su comunidad? Wane asakiraakat sümüin tü jietkat. Jarat ma'i sukuaippakat tü aa'inmajirawaakat? Kasa waya a'itaanakat sünain? Jamüsü sukuaippa süpüla saa'inmajiraainjatüin wane jiet süchikijee ipuolu'u otta müsia süchikijee kettaapa shia saa'inrüin tü aa'inakat sümüin süpüla eeinjatüin shia süma'ana saa'inmajiraainjatüin sukuaippa yaa sulu'u suumain? Dentro de los métodos anticonceptivos que tengan la característica de ser muy seguros, eficaces, con una alta tasa de éxito, posterior a un evento obstétrico, sea un posparto vaginal, sea poscesárea o sea un legrado uterino posaborto, encontramos una gran variedad, dentro de los cuales podemos mencionar los implantes subdérmicos de carga hormonal con progesterona, los métodos que utilizamos por vía vaginal, en este caso serían los dispositivos intrauterinos con hormona y sin hormona. Tenemos también los inyectables, lo cual lleven una carga hormonal también con progesterona. Esto sí requiere una regularidad de aplicación para garantizar el método. O los medicamentos orales, que también son alternativa con una carga hormonal también de progesterona. Respetando usos y costumbres, tenemos la medicina tradicional. Entonces, el método de elección es decisión de la mujer, eso sí, después de una adecuada asesoría. Anuule nünüiki tü toktotkat shi'ipajee joolu'u, jarat ma'i tü shi'ipapa'akat sukuaippa tü aa'inmajirawaakat süchikijee saa'innüin wane ayu'nnaa achon o jemeyulule wane jiet sulu'u eere shi'raje'ennüin, eere tü pitaatkat, eere jüpüla jaa'injatüin jümüin. Watta saalii müsia yaa. Süchikijee jemeyutpa wayuu, süneeküinjatü tü kee'ireekat saa'in. Eesü wane a'itaanüsü sünain süsüla, sünainjee süsha. Aa'inmajüsü süpüla tü sükashiakat nnojolüinjatüin kachonshin maalü. Eesü wane a'itaanüsü sünain süchonla yaa sulu'u, yaa sünainjee shiaka. Otta müsia wane emirajuushisü. Eesü wane sünain wütiain. Jüneeküin jaralüin, süneeküin jaa'inmajaainjatüin aka, ka'yatajüinjatüin shikii süchon tü jietkat jüpüla jiirakaainjatüin jümüin jaa'inmajiraainjatüin shia. Otta müsia süneeküle jia asüinjatüin sunu'uya wayuu jümüle, anajünajatü aa'u sütüma alijuna tü atüjakana süpüleerua sünain shiimüin nnojolüinjatüin shikachon maalü sütüma tü sunu'uyakat wayuu, tü süsüinkat wayuu jieyuu, süpüla ka'yatajüin shikii süchon. Eesü süpüla süneeküin tia, aya'asü müin aka eere nama'ana shia, eere süma'ana tü ouutsükat, tü eekat shipialu'u tü jiet aneekuakat türa. Süpüla che'ojaaka ne'e pansaainjatüin süküjia sümüin, süpüla lotüinjatüin shia shikiiru'u. La planificación post-evento obstétrico nos permite respetar el periodo entre una gestación y otra, logrando que nuestro cuerpo y órganos vuelvan a organizarse. De esta manera, planear en qué momento de nuestra vida queremos un nuevo embarazo y evitar complicaciones en él. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Jümüin jiakana jieyuukana wane'ewai jukua, ipuonnuukana, kachooinapakana, jüpüla jaa'inmajiraainjanain jukuaippa wane'ewai jukua, arütkaainjana jia jüpüla ji'nnajatüin jukuaippa tü katsüin jaa'in anain jia, nnojoliin jia ayuulin jüpüla jükatajirüinjatüin jikii jüchonnii, juulia pejeewain jia joojüin jüpüla ayuulin jünainjee tia. Jaa'inmajiraa wane'ewai jukua. ¿Cómo puede la planificación familiar contribuir a prevenir embarazos no planeados y mejorar el bienestar de las familias en la comunidad wayuu? Chiiruajatkat asakiraa. Jamüinjatü sütüma saa'inmajiraaya wane wayuu süpüla anainjatüin nnojolüinjatüin shia ipuoluin maalü, müin aka ka'wayuuse o kamaajanain tooloyuu wane jiet, süpüla anainjatüin sukuaippa, süpüla nnojolüinjatüin shia müliain sulu'u shipiapa eeinjatüin wane'ewai jukua. Dentro de los derechos en salud sexual y reproductiva de todas las mujeres en el territorio colombiano, existe la opción del uso o no de métodos anticonceptivos. Cuando toma la decisión de elegir un método anticonceptivo que le permita garantizar su proyecto de vida en cuanto a la parte obstétrica, también está evitando el riesgo de embarazos no planeados o no deseados. Idealmente, la mujer, cuando tome la decisión de un embarazo, evaluando los riesgos que pueden generar complicaciones en una futura gestación, tiene la alternativa de utilizar la consulta preconcepcional. Recuerden que también tienen que evaluar riesgos biopsicosociales para que dentro de ese proyecto de vida tengan la decisión mucho más clara, más controlada, que permita dentro de su entorno familiar una decisión muy acertada y sobre todo que sea una decisión personal de la mujer como un derecho fundamental en salud. Anuu nünüiki toktotkai shi'ipajee türa. Wane jiet, müin aka ka'wayuuse, pia kamaajanain shia saa'inmajaweerü suulia kachonmaatüin shia maalü, süpüla anainjatüin ji'yataainjatüin ji'rüinjatüin sükalia tü kasa eekat süma'ana suulia müliamaatüin shia sümaa jo'uu, eesü süpüla saa'inrüin süneeküin, e'reje'etsü palajana, jütüjaakalü saa'u suulia ayuuijain türa joo süchon'ulaka ayuuire shiaka o juulia ayuuijain chi süchonkai, a'itaasü türa münayütkat jümüin, jü'itaakat sünain sütüna otta müsia tü sünainkat shikii süchon'ulaka, kache'ennüsü sünain, wutiale shia, emirajuushi tü kee'ireekat saa'in. Yalaala, o'unüsü süchiirua tü kee'ireekat saa'in tü jietkat süpülapünaa kachooin. Wane'eya, wane jierü, müin aka kee'ireepa saa'in kachooin shia süchikijee saa'inmajiraain, o'unajatü e'rajaain, e'reje'erüin nümaa wane toktot süpüla jütüjaanüinjatüin aa'u anale shi'iruku süchikijee tü aa'inmajirawaa saa'inrakat süpüla kachooinjatüin shia. Nnojotsü kachonmaatüin tü maat saakatünaaiwa suulia türa saa'inmajiraakat aka. Soto jaa'in. Tü eirakaasü sümüin sukuaippa süpüshua'ale tü jietkat süle'eru'upünaa tü kee'ireekat saa'in, tü anainjatkat atüma shia otta müsia anainjatkat aka süpüshi sünainjee tü shii'iyatakat pansaain sukuaippa tü kee'ireekat saa'in tü jietkat. Jiainjatü aneekuakat jietkat, müsü tü kee'ireekat taa'in, süka jamüin, aneesü taya, ja'itairü ka'yataain shikii tachonnii, müsü tü kee'ireekat taa'in, müinjatü. Eesü süpüla türa piainjatüin aneeküin pia aka jietkat shii'iree anainjatüin pia watta ka'i süchikijee türa, pi'reje'erapa süpülapünaa kachooin pia otta pi'reje'erapa süchikijee tü aa'inmajawaaka süpüla kachooinjatüin pia suulia eejüin wane ayuulii nünain chi jo'uukai otta pünain piakat. Müsü nünüiki chi toktotkai so'u ka'ikat jümüin. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatse joolu'u jiakana, nia wa'irumayuu, nalairua joo waa'innuu eekai nala kachooin, ke'irumayuu, majayünnüü, na aa'inmajiraakanairua jaapa türa pütchikat, müin aka kamaajanale jia maa'ulu yaa, jaa'inmajiraapa suulia kachonmaatüin jia maalü, jüyaawataiwa jaa'u jukuaippa, süpüla lotüinjatüin jukuaippa türa ji'yataainkat, koleejiale jia, jünain kamaajanain jia, jaa'inmajiraapa suulia kachooin jia maalü, jaja'ataaiwa tü kee'ireekat jaa'in, jüsa'wajaiwa tü kee'ireekat jaa'in, wane'ewai jukua. Jaa'inmajiraapa aka türa aküjünakat achiki jümüin. Müsü jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, anayaawatse naa'u chi doctorkai Francisco Egna saa'u tü nünüikikat tü nüküjakat jümüin jüpüla jaa'inmajiraainjanain jüka'yatajirüin jikii jüchon, jüchikijee jemeyulu'u, jüchikijee ayu'nnaa achon, cesárea, shi'rijia wane'ewai jukua. Anayaawatse saa'u tü namüin na wawalayuu wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uucho'uje'ewaliikana otta na palaainmajanakana saa'u naapüin tü pütchikat maa'ulu yaa. Soto jaa'in tü pütchikat. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.